ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት፣ ጋዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት። አክባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ውዛረት ተዕሊም ናይ ሰነት ድራሰት 2018 ወ19 ፊራሮ ደረሳ እግል ዐማር ለቀይም ልቃእ፣ እት ዮም 13 ዲሰምበር አስመራ መብነ ሆቴል አምባሶይራ ሰርገለት። ወኪል ወዚር ተዕሊም ወሙዲር ዓም ቅስም ብሑስ ወጠወሮት መቅደረት አዳም አሰይድ ጴጥሮስ ሀይለማርያም፣ እትሊ ድንያ እብ አስሐቦት ባዶ ወነቃስ ብዝሔ ሕያያም ወወሱክ ሐፋነት ዲባ ትደማዕ ህሌት ወክድ ዋራትናም እግል ለመጽእ ጂል ዳምን እግል ኒዴ ናይ ከረም ፊራሮ ደረሳ እግል ዐማር እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወሽትለት እብለ ትወቀለ ደረጀት ልሸቄ እቱ ከም ህለ ሐበራ። መስኡል ፈርዕ ፊራሮ ደረሳ እግል ዐማር አሰይድ ፍትዊ ወልደገርጊስ እትለ ቀደመዩ ተቅሪር፣ መሻረከት አብያት መዳርስ ከምሰልሁማ ለትረአ እጃብያት ወስልብያት ለገንሕ እብ ዐላብ ለተለፋየ ሸርሕ ቀደማ። እትላ ሰነት እላም እግል ልትፈረሮ ምን ለትረተበው 30,000 ደረሳም 41% አዋልድ አንሳት ለትረከበ እቶም ዝያድ 25,000 ደረሳ ከም ፈረረው ለሐበረ አሰይድ ፍትዊ፣ ዝያድ 313,000 ሸትል ከም ሸተላ ወዝያድ 369 እግል ሸትል ለገብእ ሕፈር ከም ተሐፈራ ወ240,000 ሸትል ህዬ መራዐየት ከም ገብአት እግሉ ከምሰልሁማ ብዙሕ አክረት ወአሽረዓት ከም ሸቀ እንዴ ዘክራም ለሽቅል ለገብአ ምነ ተሐሰበ ወለዐል ከም ዐለ ሸርሐ። እተ ተቅዪም አደቀቦት ሰዳይት ሙሽተረከት ወእተ ከምሰልሁማ እት አውካድ ሽትለት ለሳድፍ መሻክል ሐቆ ለተሀደገው ካፊ መሻቀይ ለአለበን አቃሊም እግል ልትመም እግለን ወሽትል ህዬ መታካን ሽቅል እተ ዶሉ እግል ልዳሌም ወእግል ልሸተል እቱ ለልብል አርድ ምን ቀደሙ እግል ልትፈረግ ወዲብ ኸሪጠት እግል ልእቴ ወለሸተል አሽትል ህዬም ዋጅብ መራዐየት እግል ትግበእ እሉ ለልብል ርአይ ወፊና ቀደመው። እተ ናይ ሐቴ ዮም ተቅዪም መስኡሊን አፈራዐት ውዛረት ተዕሊም፣ ሐርስ፣ መዋሰላት ወእትሳላት፣ በዐል መዝ ዕጨይ ወዋኒን ከደን ከምሰልሁማ ብዕዳም ሙሽተረከት ወመሓብር ሓድራም ዐለው። ዲብላ ሰነት እላም እት አወላይት ሳምን ወርሕ ዩልዮ እግል ሐቴ ወርሕ ለገብአ ፊራሮ ደረሳም እግል ዐማር ምን ሰነት 1994 እት ክል ሰነት ለልተላሌ ዋጅብ ወጠን ቱ። እት እቅሊም ዐንሰበ ፍድኢት ድድ ሕማም ያብሶ እግል ልሰርገል ገብእ ለጸንሐ መዳላይ ተማ። ለበርናምጅ እት ዮም 13 ዲሰምበር እት መዲነት ከረን እተ ለገብአት እፍትታሕ እበ ነያር ትበገሰ። ሓክም እቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ዐሊ መሕሙድ አስመዐ ከሊመት እግለ ወጠንየ በርናምጅ እግል ልሰርገል እብ ጃንብ እዳረት እቅሊም ለትትሐዜ መስተዳይ እግል ልግበእ ክምቱ እንዴ አከደ፣ ምዳራት ወሙዲርያት እተ ከምሰልሁመ ብዕዳም መሻረከት ወሙጅተማዕ እግል ልትዓወን አትፋቀደ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ዐንሰበ ዶክተር ከሰተብርሃን ሰሎሞን ህዬ፣ ኤረትርያም እት በራምጃት ፍድኢት እት ለሰጀለቱ ዐቦ ዐውቴ፣ ለአግደ ሰበብ ፈዳበት ወመሻረከት ሸዐብ ከምቱ እንዴ ሸርሐ፣ እትሊ ፊራሮማ ምነ እንዴ ቀደመያም ፍድኢት ለወዴ አቃሊም ለትትሐዜ ድራሰት ርኩብ ምኑ ሰበት ህላ እብ ሰኒ ከም ተምም ለህሌት እግሉ ደማን ሸርሐ። እሊ አስክ ደንጎባ ናይ ወርሕ ዲሰምበር እግል መደት ክልኤ ሳምን ለገብእ ፊራሮም እት እቅሊም ዝያድ 400,000 ምን 1 አስክ 30 ለዐማሮም መዋጥኒን ፍድኢት እግል ልንስኦ በርናምጅ ከም ህለ ለሸርሐ እተ ፈርዕ መስኡል ዓፍየት ዓኢለት ወጃልየት አሰይድ ቢንያም ፍስሐጽዮን እብ ጀሀቱ እሊ ዲብ ፍዕል እግል ለውዓል 160 መጅሙዓት ምህነት ድሩይ ከም ህላ እት ረይም ዐዶታት ህዬ ለበርናምጅ ሽቅሉ ከም አንበተ ሐበራ። እንዴ ቀደማት ክለን ሙዲርያት ምስል ለትከስሶ ሙሽተረከት እንዴ ትጋመው ካፊ መዳላይ ከም ገብአ እንዴ ሐበረ ህዬ፣ እት ፍድኢት ኒፍዮ ሩቤላ ለትረአ ለደምዕ መሻረከት ሸዐብ እትሊ ፊራሮ እሊማ ከም ልትደገም አሰይድ ቢንያም እብ ተውሳክ አፍሀማ። ፊራሮ ተጥዒም ድድ ያብሶ እት እቅሊም ምግብ፣ ግብለት ወቅብለት በሐር ቀየሕ ምን ዮም 15 አስክ ዮም 30 ኖቨምበር ከም ገብአ ልትፈቀድ። ውዛረት ሐርስ እቅሊም ግብለት ምን 12 ሙዲርያት ለትፋገሩ 25 አዋልድ አንሳት ለትረከበ እቶም 46 መቅደረት ሐመሊት ወፍሬታት መቃርሖት ሐመሊት ወፍሬታት ለረከዛም ተእሂል ሀባ። ለምን 9 አስክ 13 ዲሰምበር እግል ሐምስ አምዒላት ለተላለ ተእሂል ጠባይዕ ሐመሊት ወፍሬታት እት እተይ እት ትበሃየት ለልሐዱ በሰር፣ ከምከሞት እተይ፣ ቀደም ሐቆ ከምከሞት እተይ እግል ልግበእ ለወጅብ መደጋገት ከምሰልሁማ ገበይ ከዘኖት ልብል አርእስ ለረከዘ ዐለ። እት ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እቅሊም ግብለት መስኡል ሐመሊት ወፍሬታት አሰይድ ዐብዮ ተወልደ፣ ለሀደፍ እብ ሰበብ ኢራትዕ ገበይ ከምከሞት፣ ጽብጠት ወከዘኖት ለከርብ እተይ ሐመሊት ወፍሬታት ደማነት ለረክብ እባ መጃል እግል ልትረከብ ከምቱ ሐበረ። እት ለኢጠወረ ዐዶታት እብ ሰበብ ኢዋጅብ ከምከሞት፣ ጽብጠት ወከዘኖት ምን 25 አስክ 50% እተይ ሐመሊት ወፍሬታት ዲብ መንፈዓት ሸዕብ እንዴ ኢበጽሕ ከም ከርብ ለገብአ ሕፍዝ ከም አከድዩ ለሐበረ አሰይድ ዐብዮ፣ እሊ እት ዐድናማ ሰበት ልትርኤም ሐረስቶት እግል ልተብዖ ለወጅብ ገበይ እግል ሐበሮትመ ከም ዐለ ወድሐ። ለተእሂል ለነስአው እት መጅሙዓት እንዴ ትካፈለው እት መዲነት መንደፈራ እተ ልትረከብ ዐደጋታት ወጀራዲን ጀውለት እንዴ ወደው እግል ለልዓፈው ምስለ ለደርሰው ለሸርሕ ሕፍዝ ናቀሸው ቱ። እት ደንጎበ ህዬም ለተእሂል ዲብ እተይ ወፈርያት እግል አደቀቦት ደማነት ነብረ እግል አከዶት ጋብእ ለህለ ጅህድ አሀምየቱ እብ ቀላል ለትትቀየም ሰበት ኢኮን፣ ለተእሂል እብ ትሉሉይ እግል ልትሀየብ ወሰብ መሰላቱም ሐረስቶት እግል ልሻርኩ እቱ ትፋነው። ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አሰይደ ተኽአ ተስፋሚካኤል እት ሙዲርየት ናቅፋ እት አደቀቦት ተንዚም ወእት ብንየት ባቅዕ ጃልየት ለቡ ዶር ለረከዘ ሰሚናር እት ዮም 6 ዲሰምበር ናቅፋ ወዴት። ኤሪትርዪን አዋልድ አንሳት እት አምጽኦት ሕርየት፣ ሐሸሞት እስትቅላል ወበራምጃት ዐማር ለወደያሁ ስቡል ዶር ወድቁብ መጋብሀት ባቅዕ ፈሀም ለለርኤ ከምቱ ለሐበረት አሰይደ ተኽአ፣ ማሕበራይ ሐል ለቡ ሙጅተማዕ እት ብንየት እተ ገብእ ለህላ ጅህድ ሸዐብ ኤሪትርያ እግል አከዶት ወአድመኖት ሕቁቅ ወመሳዋት አዋልድ አንሳት ምነ አግደ ዐሙድ ስያሰት እንዴ ወዳ ከድም እቱ ከም ህላ ሸርሐት። መሻረከት ሸባብ አዋልድ አንሳት እት ለትፈናተ መጃላት ምህነት ርኡይ ተቅዪር እምጹእ ከም ህለ እንዴ ሐበረት ህዬ፣ ሐገሌ እግል ሸነኮት ወእት እቅትሳድ ተጠውር እግል አከዶት እተ ገብእ በራምጃት ዐማር ለበን መሻረከት ለተአትሐብን ከምተ አብርሀት። መስኡለት ፈርዕ ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይደ ጅምዐ ራኪ እብ እንክራ፣ አዋልድ አንሳት ዶር ወመሻረከት አዋልድ አንሳት እት ኩሉ መጃላት እግል ልግመል ገብእ ለህላ ጅህድ ለለአትናይት ፍገሪት ልትረከብ ምኑ ከም ህለ እንዴ ሐበረት፣ እግል ለትወቀለ ፍገሪት ተንዚመን እንዴ አደቀበያም አሽቃላተን እግል ለአተርደ አትፋቀደት። እት ሙዲርየት ለጎ ዐንሰባ ነዳፈት ድዋር እንዴ ተአከደት እግል ዳፍዖት ሕማማት ዓድዮ እበ ትሰርገል ህሌት ወራታት ደገጊት ደቂ ዘርኡ፣ ዐዲ ሐንስ፣ ደብሪ ወአኼትን መትነፈዐ ምስትርሓት ከም ዐለ ናይ ወኪል እርን ሐበረ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት መቀርካ ነርስ መብራቱ የማኔ ለርክብት ህሌት ዐውቴ ፍገሪትላ ቀደም እለ ለገብአ ትፋዝዖት ከምተ እንዴ ሐበረ፣ መዳረት ወልጅነት ሙዲርየት ለአርአዋ መትሐሳር ዲብ ዐውቴ ለበራምጅ ዶር ዐቢ ከም ቀድም ከም ህለ ሸርሐ። እት ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ መስኡል ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱ ያዕቆብ እብ ጀሀቱ፣ ነቃስ ነዳፈት ለመጽእ ሕማማት ወመሻክሉ ለከስተ ወዴሕ ሐቆ ሀባም፣ ደገጊት ለነስአያሀ ምስዳር እለ ለትሀውን ሰበት ተ እብ ፋይሕ እግል ልትሰርገል ትፋነ። ሙዲር ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ጋሽ ባርካ ዶክተር ሐየሎም ኪዳኔ ህዬም፣ እብ ሰበብ ድዋር ክሱሕ ዲብ እቅሊም ልትረኤ ለዐለ ሕማማት እግል ልትከረዕ፣ ክል ዓይለት አስክ አወላይ ርቡዕ ሰነት 2020 ምስተራሕ እግል ትሽቂ ትላከ። ስካን ለደገጊት ህዬ ለበራምጅ ዲብ ደማነት ዓፍየት ለሰደ ከምቱ እንዴ አምነው ከም ሰርገለው እንዴ ሐበረው፣ እብ ዋጅብ እግል ልጽቦጡ ወልትነፍዑ እቡ ከምቶም አከደው። ዲብ ጣልያም፣ አሜሪካ ወጀርመን ለነብሮ ኤሪትርይን እግል ሰዳይት ዓይላት ሹሀደ ለገብእ 35,257 ዩሮ፣ 1900 ዶላር አሜሪካ ወ30,000 ናቅፋ ሰዳይት ወደው። እብ አሳስ ሐብሬ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ዲብ ጣልያም፣ ጃልያት ኤሪትርይን ዲብ ሚላኖ፣ ቦሎኛ፣ ፓርማ ወቬሮና፣ 21,201 ዩሮ፣ ጃልያት ኤሪትርይን ሮማ፣ ፍረንዜ፣ ናፖሊ፣ ካታንያ፣ ባሪ ወፒዛን ህዬ፣ ዐስር አልፍ ሰብዕ ምእት ወሐምሳ ወሰስ ዩሮ፣ እተ ከምሰልሁመ ቤት ክስታን ቅዱስ ገብርኤል እት ፖርትላንድ ኦርጎን አሜሪካ፣ 1900 ዶላር አሜሪካ እግል ርዝቆት ሰንዱቅ አማነት ሹሀደ ትበረዐው። እምበል እሊ ጃልያት ኤሪትርይን ዲብ መንጠቀት ኢስሊንገን ጀርመን እግል 16 ዓይለት ሹሀደ መደት ክልኤ ሰነት እግል ራዑ ለነስአወ መባደረት አማነት እግል ለአትመመው 10 ዓይለት ሹሀደ እንዴ ወሰከው 3300 ዩሮ። ጃልያት ኤሪትርይን ስካን ጀርመን ህዬም 13 ዓይለት ሹሀደ መደት ክልኤ ሰነት ሐቆ ረፍዐው ከም አተላላዩ ሰለስ ዓይላት እግል ራዑ 30,000 ናቅፋ ከም ትበረዐው ለምን ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ለትረከበት ሐብሬ ታፍም። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያታ። እትሓድ አውሮፓ ዲብ ሩስያ ቅሩር ለህላ መንዕ እግል ልትመደድ ቀረረ። ሜርሐት አንፋር ድወል እትሓድ አውሮፓ ምን ሰነት 2014 ዲብ ሩስያ ቅሩር ለህላ መንዕ መደት ሰስ ወርሕ እግል ልትመደድ ማሌ፣ ለሀ ዮም 12 ዲሰምበር ዲብ አወዶ እጅትማዕ ቀረረው። ለሜርሐት ዲብ መዲነት ብራስለስ ቤልጂም ዲብ አወዶ እጅትማዕ፣ ለእብ ቀድየት ዩክሬን እብ ሩስያም ለትቀረረ መንዕ እስክ ወርሕ ዩልዮ ሰነት 2020 እግል ለአተላሌ ዲብ ውፋቅ በጽሐው። ለመጽእ ወርሕ ዩናይር እግል ልትመም ለዐለት እግሉ መንዕ፣ ዲብ መጃላት ጣቀት፣ ዝቤ ፈርያት ወአላት ዐስከርየት እተ ከምሰልሁመ ማልየት ለገብአ ከምቱ ተአመረ። ምናተ፣ ሜርሐት ሩስያ ወዩክሬን ዲብ ሐልፈት ዮም 9 ዲሰምበር እብ ዜረኖት ፈረንሰ ወጀርመን ዲብ ፓሪስ ዲብ አወዱ ህድግ፣ ለፍንጌ ክልኤ ለደውለት ክሉቅ ለህለ ናይ ሲያሰት ወዐስከርየት መትሐዋራር እብ ገበይ ሰላም ወሲያሰት እግል ልባልሑ ከም አተፈቀው ልትሀደግ ህላ። እብሊ ህዬ መትመዳድ ለመንዕ እግል ባጽዕ ትትሐድል እትፋቅየት ከም ከረዐ ለቀድየት ምን ቅሩብ ለደሉ መሐልሊን ለሐብሮ። ፍንጌ አሜሪካ ወቻይና ክሉቅ ለህለ መሻክል ትጃረት ሐል እግል ልርከብ ናይ ሰልፍ ምስዳር ከምተ ለሸርሐ እትፋቅየት ትጃረት እግል ትትበጸሕ ቃርብ ከም ህለ ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ እብ ገበይ ናይ ብሕታሁ ስፍሓት ትዊተሩ ሐበራ። ህቱ ዲብ ነሽረዩ ሐብሬም፣ ቻይናም ለእትፋቅየት እግል ትትበጸሕ ምራድ ከም ባርንየት አሜሪካ ምስለ ከም ትገይስ ሸርሐ። ርኢስ ትራምፕ ምስል ጌመት ትጃረቱም ለሀድግ ከም አስመና ዔማት አኽባር አሜሪካ ብጃተ፣ ለፍንጌ ክልኤ ለደውለት ገብእ ለጸንሐ ዋላይት መርሐለት እትፋቅየት ትጃረት እግል ትትፈረም ቃርበት ከም ህሌት ሐበረያ። እብሊ ሰበብ እሊ ዲብ እድንያ እቅትሳድ ዐቦት ከም ሰጀለት ልትሸረሕ ህላ። እብ አሳስ ተቃሪር ለፍንጌ ክልኤ ለደውለት ብጽሕት ለህሌት አወላይት መርሐለት እትፋቅየት ትጃረት፣ አሜሪካም እት ዝያድ 350 ሚልዮን ዶላር ትትዋገም ተረፍ ብዳዓት ቻይና እግል ትቀርሩ አመት ለዐለት አስክ 25 ምታይት ለበጽሕ ወሱክ ጀማርክ እብ ሰር እግል ታንቁሶ፣ ቻይና ህዬ ለትመጽእ ሰነት ሐድ 50 ሚልዮን ዶላር ለልትዋገም ፈርያት ሐርስ አሜሪካም እግል ትትዛብጥ ለልብል ብታ። ምናታም እለ ናይ ሰልፍ እትፋቅየት ለክልኤ ለደውለት እትለ ካልኣይት ሰነት ጻብጥ ለህለ መትሐዋራር ካርሀን ለህለ ፈርግ ለለጨብብ ሰበት ኢኮን፣ ለመሻክል ዲብ ሰነት 2020 ዲብ መርሐለት ብዕደት እግል ኢልትዐዴ ፈርሀት ከም ህሌት ለቀድየት ለደሉ መሐልሊን ሐብሮ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ ሕፍዘት ምልክየት ፍክር ወአሜሪኪን መአሰሳት እግል ተአክድ ዘልማይ እት ትብል ለሸርሐቱ ወራታት ትጃረት፣ መአሰሳት ቻይናም እግል ለብጠር ወዲብ መአሰሳት ሕኩመት ወብሕታም ለትገብእ ሰዳይት ሕኩመት ሐድ እግል ልግባእ እግላም ለልብል ወብዕድ ሸክዋ ተቀድም ጸንሐታ። ቻይናማ ዲብ ብዳዓት አሜሪካ ወሱክ ጀማርክ ከም ቀረረት ልትአመር። አሜሪካ ምስል ሐሽም ጣሊባን ናይ አፍጋኒስታን እብ ሐዲስ ለአንበተቱ ህድግ ለሐሽም ዲብ መዐስከር ዴሽ አሜሪካ ሐቆለ ወዲ ህጁም እግል ዶሉ ከም አብጠረቱ አትአመረት። ፍንቱይ ወፍድ አሜሪካም ዲብ ቀድየት አፍጋኒስታን ሰፊር ዛልማይ ኸሊልዛድ ዮም 13 ዲሰምበር ዲብ ሀበዩ ሸርሕ እበ ዲብ ባካት መዲነት ካቡል ዲብ ለመዐስከር ለገበ ጣሊባን መስኡልየት ለረፍዐ ህጁም ቀናብል ምን ልሕዱ ክልኦት ሰብ ደሓን ከም ትቀተለው ወዝያድ 70 ከም ጀርሐው ሐበረ። እቱ ዲብ ሸርሑ፣ እብ ሰበት ለቀድየት ምስል ወካይል ጣሊባን ከም ሀድጋም እንዴ ሐበራ፣ ለብ ሐዲስ ብክስ ለዐለት ወእግል ዶሉ እግል ትጠር ቅሩር ከም ህላ ተአመራ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ ለ18 ሰነት ለአተላለ ደጊሽ አፍጋኒስታን እብ ሰላም ወሲያሰት እግል ልስከበ እት ብግስታ ለዐላ ወራታት ዲፕሎማስያት ዲብ ሐልፈ አወል ሕድ ሰብተምበር ዲብ መዲነት ካቡል ሐቆ ለገብአ ህጁም እርሃብ ርኢስ ትራምፕ እግል ትብጠር አዋምር ከም ሓለፈ ለትፈቀድ። መተንስየትና መክባር ዲብ ለታምን ላዘህየም ስለተ ለጽበጥ በራምጅያትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።